በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። መልክአ በአታ ማርያም። ሰላም ሰላም ለዝክረ ስምኪ ባቍዕ ወለስእርትኪ ጸሊም ከመ ኅብረ ቋዕ ውስተ ቤተ መቅደስ ዘቦእኪ ማርያም መባእ አግዕዝኒ በትንባሌኪ አመ ዕለተ መንሱት ወጸብእ እምቅንየተ ሰይጣን ድሩክ ለብእሲት ኃጥእ። ሰላም ለርእስኪ ዘተከለለ ከዋክብተ ወለገጽኪ ዘአንኀ እምገጸ ሙሴ ስብሐተ ማርያም ዘኮንኪ ውስተ ቤተ መቅደስ ህሉተ ሐውጽኒ በረድኤትኪ ወጸግውኒ ሕይወተ ኩሎ ዘመነ ወኩሎ ዕለተ። ሰላም ለቀራንብትኪ ማዕጾ ዘተመሰላ ወለአዕይንትኪ ማኅቶቶን ከመ እለ ቤዝ ጸደላ ውስተ ቤተ መቅደስ ዘቦእኪ ማርያም ጥንተ መሐላ ሀብኒ በተራኅርኆ እምነ ተድላኪ ተድላ ከመ ትሁብ ጥበ ብእሲት ለሕፃን እጓላ። ሰላም ለአእዛንኪ ብስራተ ገብርኤል እለ ሰምዓ ወለመላትሕኪ መክብብ ዘኅብረ ቀይሐቶን አይድዓ ውስተ ቤተ መቅደስ ዘቦእኪ ማርያም ከመ አፈ እምኪ በፅዐ ጸሎትየ ይኩን በኀቤኪ እምጸሎተ ባዕዳን እግዚአ ለእመ አበስኩ አነ በበሰብዓ። ሰላም ለአእናፍኪ መዓዛ መለኮት ዘአጼነዋ ወከናፍርኪ ደርገ እለ በታሕቴሆን ሀለዋ ውስተ ቤተ መቅደስ ዘቦእኪ ማርያም ጣዕዋ ከመ ተሠጠ በጽድቅኪ መጽሐፈ ጌጋያ ለሔዋ ሥጥጢ ጌጋይየ ለዘለኪ ፄዋ። ሰላም ለአፉኪ ስዒመ መለኮት ዘተኀበለ ወለአስናንኪ እምበረድ ጽዕዳዌሆን ኀየለ ማርያም ዘቦእኪ ኦሪታዊተ መርጡለ ለነዳይ አመትኪ ጸግውኒ እምነ ብዕልኪ ብዕለ ከመ እምጸዳሉ ፀሐይ ይጼጉ ጸዳለ። ሰላም ለልሳንኪ ዘሐዋዝ ንባቡ ወለቃልኪ መክብቡ ማርያም ዘቦእኪ ለእግዚአብሔር ውስተ ተድባቡ ሀብኒ ከመ ሕፃን አጥባተ ዚአኪ እጥቡ እስመ ላዕሌየ ሀሎ ለክርስቶስ ማዕተቡ። ሰላም ለእስትንፋስኪ መዓዛሁ ጥዒና ወለጉርዔኪ እምወይን ዘተወደሰ በዜና ውስተ ቤተ መቅደስ ዘቦእኪ ማርያም ከመ መሶበ ወርቅ መና አድኅንኒ እግዝእትየ እምቅንየተ ጠዋይ ሕሊና በእንተ ኢያቄም አቡኪ ወእምኪ ሐና። ሰላም ለክሳድኪ ዘአስተናበሮ ኬንያ ወለመታክፍትኪ ግሑሣት እምአርዑተ ሕጋ ለልያ ውስተ ቤተ መቅደስ ዘቦእኪ ማርያም ማርያ ከመ እሰብሕኪ እንዘ እብል ሃሌ ሉያ ባልሕኒ እምዓለም ዘብዙኅ ሥራያ። ሰላም ለዘባንኪ እምዘባነ ኪሩብ ዘተወደሰ ወለእንግድዓኪ ዘኮነ ዘአእምሮ መቅደሰ ውስተ ቤተ መቅደስ ዘቦእኪ ማርያም ድኅረ አቡኪ ፈለሰ ለወልድኪ በእንተ ደሙ እምደመ አቤል ዘኀየሰ ሀብኒ ለንስሐ ዘመነ ሐዲሰ። አሜን። ሰላም ለሕፅንኪ ምርፋቀ መለኮት ልዑል ወለአእዳውኪ ቅዱሳት ዘአርአያሆን መስቀል ማርያም ዘቦእኪ ውስተ ኦሪታዊት መርጡል አድኅንኒ እምልሳነ ሰብእ ምልእተ ዐመፃ ወቀትል ዘኢይክል አግርሮታ ኃይላት በኃይል። ሰላም ለመዛርዕኪ ርሱያነ ኃይል መዊእ ወሰላም ካዕበ ለዘዚአኪ ኩርናዕ ውስተ ቤተ መቅደስ ዘቦእኪ ማርያም ምሥዋዕ ከመ ታድኅንኒ እምጸብአ እኩያን ሰብእ ምስሌየ ደርገ ሀልዊ በሰንእ። ሰላም ለእመታትኪ እለ መጠናሁ ለጥበብ ወለእራኃትኪ ሰላም እለ ስፉሓት ለውሂብ ውስተ ቤተ መቅደስ ዘቦእኪ ማርያም ርግብ አውፅእኒ እምባሕረ ደዌ ወእምቀላየ ሞት ርሒብ ከመ አውፅኦሙ ሙሴ በበትሩ ለሕዝብ። ሰላም ለአጻብዕኪ እለ ይመስላ አዕጹቀ ወለአጽፋርኪ ዲቤሆን ትእምርተ ትንሣኤ ተዐውቀ ውስተ ቤተ መቅደስ ማርያም እንተ ረሰይኪ ምርፋቀ ታርእይኒ ገጸ ዚአኪ አምጣነ ሕሊናየ ጽህቀ አስምዕኒ በሕልም ነገረ ጽዱቀ። ሰላም ለአጥባትኪ እለ አውኀዛ ሐሊበ በድንጋሌ ወለገቦኪ ህልው ምስለ ከርሥኪ በኢስሳሌ ውስተ ቤተ መቅደስ ዘቦእኪ ማርያም አምሳለ ጽሌ አንግፍኒ እምሰቆቃው ወባልሕኒ እምወይሌ ጽባሐ ወምሴተ ከመ እብል ሃሌ። ሰላም ለልብኪ ንጉሠ ሕዋሳት ኀምስ ወለኩልያትኪ ፍቱናን በከውረ መንፈስ ቅዱስ ማርያም ዘቦእኪ ውስተ ኦሪታዊት መቅደስ ይስቅየኒ ለለጽባሑ ከመ ዕፀ ከርካዕ ንኡስ ኂሩትኪ ወይን ወፍቅርኪ ሜስ። ሰላም ለሕሊናኪ ሥሉጥ ለአማዑትኪኒ ወለንዋያትኪ ዘውስጥ ውስተ ቤተ መቅደስ ዘቦእኪ ማርያም ከመ ሙዳየ ዕፍረት ጽዑጥ ሀብኒ መዝገበ ተድላ እንበለ ሕልያን ወሴጥ በቅሩ እም ወዘመን ኅዳጥ። ሰላም ለሕንብርትኪ ዘግዕዘ ማዕከክ ግዕዛ ወለማኅፀንኪ ግኁሥ እምትድምርተ ሰብእ ስኡብ ወሬዛ፣ ማርያም ዘቦእኪ ውስተ ኦሪታዊት ጠረጴዛ፣ ለነፍሰ ዚአየ ከመ ትጹሪ ትካዛ፣ እም አምሕለኪ በክርስቶስ ዘሞተ ለቤዛ። ሰላም ሰላም ለድንግልናኪ ዘአፍአ፣ ወለድንግልናኪ ዘውስጥ ኃይለ ኃጢአት ዘሞአ፣ ውስተ ቤተ መቅደስ ዘቦእኪ ማርያም ወለተ መርዓ፣ ኢትኅድግኒ ለዓለም ኪያየ ኃጥአ፣ ሐውጽኒ በቅጽበት ወንዒ ጕጕአ። ሰላም ሰላም ለሐቌኪ ይደሉ፣ ወለአቍያጽኪ አዕማድ ጸወርተ መልክዕ ኵሉ፣ ማርያም ዘቦእኪ ለእግዚአብሔር ውስተ መርጡሉ፣ ይቅርታ፣ ጽብእዮሙ ለአጽራርየ ወለአጋንንት ላዕሉ፣ እስመ ኀበ ሀሎኪ አንቲ ቀሪበ ኢይክሉ። ሰላም ለአብራክኪ ድካማተ ሰጊድ እለ ጾራ፣ ወለአእጋርኪ ለቀዊም ውስተ ዐውደ ፍትሕ ዘሖራ፣ ማርያም ዘቦእኪ ውስተ ኦሪታዊት ደብተራ፣ ክድንኒ ልብሰ ትፍሥሕት ዘኢይበሊ ለግሙራ፣ ከመ ዖፍ አፍርኅቲሃ ትከድን በጸጕራ። ሰላም ለሰኰናውኪ ዘኢይድኅፃ በፍኖት፣ ወለመከየድኪ ዘኬዳ አርእስተ ዐቃርብት፣ ውስተ ቤተ መቅደስ ዘቦእኪ ማርያም እግዝእት፣ ዕቀብኒ ወሰውርኒ እምነ ነዐዊ መሥገርት፣ ዘተሠግሩ ባቲ ኃያላን ነገሥት። ሰላም ለአጻብዕኪ ዘኍልቆሆን 10ቱ፣ ወለአጽፋርኪ ዲቤሆን እለ ሠረጸ በበሥርዓቱ፣ ማርያም ዘቦእኪ ለእግዚአብሔር ውስተ ቤቱ፣ ባልሕኒ እግዝእትየ ብስራተከ ዝንቱ፣ ኀበ ቤተ መርዓ ሐዳስ ምስሌየ ተአቱ። ሰላም ለቆምኪ ዘውገ በቀልት አርዝ፣ ወሰላም ካዕበ ለመልክእኪ ሐዋዝ፣ ውስተ ቤተ መቅደስ ዘቦእኪ ማርያም ለፈጽሞ ጽድቅ ትእዛዝ፣ ጽዱለ ይኩን በልብየ ከመ ጸዳለ ወርኅ ቤዝ፣ እንበለ ጽርዓት ዘልፈ ፍቅርኪ ዐዚዝ። ሰላም ለጸአተ ነፍስኪ በስብሐት ወይባቤ፣ ወለበድነ ሥጋኪ ምዑዝ እምጼና አፈው ወከርቤ፣ ውስተ ቤተ መቅደስ ዘቦእኪ ማርያም ክርስቲሎቤ፣ አመ ኢይሰምዕ አብ ቃለ ወልዱ ከመ ቃለ መጽሐፍ ይቤ፣ እምፈተውኩ ኪዳንኪ ይኩነኒ ወሀቤ። ሰላም ለግንዘተ ሥጋኪ እምሕገ እስራኤል ወይሁዳ፣ ወለመቃብርኪ እምርት ለጌቴሴማኒ በዐውዳ፣ ውስተ ቤተ መቅደስ ዘቦእኪ ማርያም ጽጌረዳ፣ ጸሐፍኒ ውስተ መጽሐፍኪ ዘኢይቀርቦ ሰሌዳ፣ በማየ ሕመት አኮ ወክርታስ ጸዓዳ። ሰላም ለፍልሰተ ሥጋኪ ውስተ ብሔር ሥዑር፣ ወለንብረትኪ ሰላም በየማነ ክርስቶስ በኵር፣ ማርያም ዘቦእኪ ውስተ ቤተ መቅደስ በክብር፣ ሴስይኒ ከመ ሕፃን ሐሊበ ጥበብ ወምክር፣ እስመ ወለተ ወለትኪ አነ በጸጋ ወፍቅር፣ አምጣነ አፍቀርኩ አነ ብሩር። ስብሐት ወውዳሴ ወለበአትኪ ዘኮነ ውስተ ቤተ መቅደስ በሕገ ሙሴ፣ ማርያም ወለቱ እስመ አንቲ ለወልደ እሴይ፣ ጸሐፍኒ ውስተ መጽሐፍኪ ዘኢይቀርቦ ድምሳሴ፣ ወአሕፅንኒ ካዕበ በቅድስት ሥላሴ። ስብሐት ለኪ ማርያም በኍልቈ ኵሉ ሥዕርትየ። ስብሐት ለኪ ማርያም በኍልቈ ኵሉ አዕጽምትየ። ስብሐት ለኪ ማርያም በኍልቈ ኵሉ ዘተርእየ። ስብሐት ለኪ ማርያም በኍልቈ ኵሉ ዘኢያስተርአየ። ስብሐተ ድንግልናኪ ዘልፈ ይነግር አፉየ። ኦ እግዝእትየ ማርያም ዕቀብነ ወአድኅነነ እመከራ ሥጋ ወነፍስ ሊተ ለኃጥእት ወለተ ሚካኤል ወለኵልነ ዘክርስቲያን ማሪትነ ቅድስት ሥላሴ ለአሜን ላሉ ውስተ መቅደስ ተጸባ ለዓለመ ዓለም አሜን አሜን። ዘወደቀ ዝነጠበ አፍትኳን መላእክት አርመ። በረከተ ረድኤታ ጣዕመ ፍቅራ ናይ እመቤታችን ቅድስት ድንግል ማርያም፣ ናይ ኩሎም ተዘኪሮም ዝውዕሉ ዓመታዊ ወርኃዊ ክብረ በዓላት ጻድቃን ዛቲ ዕለት ይሕደረና። አቡነ ዘበሰማያት ይትቀደስ ስምከ፣ ትምጻእ መንግሥትከ፣ ወይኩን ፈቃድከ በከመ በሰማይ ከማሁ በምድር። ሲሳየነ ዘለለ ዕለትነ ሀበነ ዮም፣ ወኅድግ ለነ አበሳነ ወጌጋየነ ከመ ንሕነኒ ንኅድግ ለዘአበሰ ለነ። ኢታብአነ እግዚኦ ውስተ መንሱት፣ አድኅነነ ወባልሐነ እምኵሉ እኩይ፣ እስመ ዚአከ ይእቲ መንግሥት ኃይል ክብር ወስብሐት ለዓለመ ዓለም አሜን። ሰላም ቅዱስ ገብርኤል መልአክ እግዝእትየ ማርያም ሰላም ለኪ፣ ድንግልናኪ ድንግል ሥጋኪ እመ እግዚአብሔር ጸባኦት ሰላም ለኪ። ቡርክት አንቲ እምአንስት ወቡሩክ ፍሬ ከርሥኪ። ተፈሥሒ ፍሥሕት ማርያም ምልእተ ጸጋ እግዚአብሔር ምስሌኪ። ሰአሊ ወጸልዪ ምሕረተ በእንቲአነ ኀበ ፍቁር ወልድኪ ኢየሱስ ክርስቶስ ከመ ይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ተማኅፀነ በተማኅፅኖ ኪዳንኪ አሜን።